Ka tau sio he malanga ʻa Pita ko ē he fale ʻo Koliniusi ʻi he uike kuo ʻosi, ko e ngaahi talanoa lalahi ʻe ono. Naʻa ku pehē pē ʻoku lava pē ke fitu. Ka naʻa tau sio he uike kuo ʻosi, ko e ngaahi talanoa lalahi ʻe ono ʻoku fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa e fakamoʻoni sio tonu ʻa e faaʻi kosipeli. ʻA ia ko e ngaahi talanoa eni, talanoa ʻuluaki ko e talanoa ʻo e papitaiso ko ē ʻa Sione, talanoa hono ua ko e talanoa ʻo hono veteange mei he pule ʻa e tēvolo, mai Pita ko e meʻa naʻe fai ʻe Sīsū, naʻa ne hanga ʻo veteange e kakai mei he ngaahi mahaki, ke puleʻi kinautolu ʻe he tēvolo. Talanoa hono tolu ko e talanoa ʻo ʻene pekia. Talanoa hono fā ko e talanoa ʻo ʻene toetuʻu. Talanoa hono nima ko e talanoa ʻo e hāhā holo ʻa Sīsū. Pea ko e talanoa hono ono ko e talanoa ʻo hono malangaʻaki ia ki he ngaahi kakai kotoa pē, ko e ngaahi puleʻanga, ʻo aʻu mai kiate kitautolu ʻi Tonga ni. Kapau te tau sio ki he faaʻi kosipeli, ʻoku mahino ʻaupito ko e ngaahi talanoa lalahi pē eni ʻoku hā ʻi he ngaahi kosipeli kotoa ʻe fā. ʻA ia kapau te tau sio kia Mātiu, ko e talanoa ko ē ʻo e papitaiso ʻo Sīsū, ko Mātiu vahe ʻuluaki ia ki he vahe 3. ʻA ia ʻoku hā ai pē ʻa e ʻaloʻi, mo e tohi hohoko, ka ko e tefitoʻi talanoa ia ko ē ʻa Mātiu vahe ʻuluaki ki he vahe 3, ko e talanoa ʻo e papitaiso ʻa Sīsū. Mātiu vahe 4 ki he vahe 20, ko e talanoa ia ʻo e veteange mei he tēvolo. ʻA ia ko e ngaahi ngāue naʻe fai ʻe Sīsū mo ʻene ngaahi akonaki, ke veteange kitautolu mei hono fakapōpulaʻi kitautolu ʻe he tēvolo. Mātiu vahe 21 ki he vahe 27, ko e talanoa ia ʻo e pekia ʻa Sīsū. Mātiu vahe 28, ko e talanoa ia ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū. Pea ko Mātiu vahe 28 leva veesi 18 ki he 20, ʻa ia ko e kiʻi konga fakaʻosi ia ko ē ʻoku ui ko e fekau lahi. Ko e talanoa ia ʻo hono malangaʻaki ʻo Sīsū ki he ngaahi kakai kotoa pē. Meʻa tatau pē, tau haʻu ʻo sio kia Maʻake, ʻoku toe hā ai pē talanoa ʻe ono ko eni. Talanoa ʻuluaki, ko e talanoa ʻo e papitaiso ʻa Sione, papitaiso ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko Maʻake vahe ʻuluaki ia, veesi ʻuluaki ki he 11. Talanoa hono ua, ko e talanoa hono veteange ʻe Sīsū mei he tēvolo e ngaahi kakai kehekehe, ngaahi mahaki, ko e fai mo e ngaahi mana, ngaahi meʻa kehekehe, ko hono veteange ʻe Sīsū mei he tēvolo ʻa e kakai kehekehe. Talanoa hono tolu, ko e talanoa ia ko ē ʻo ʻene pekia, ʻa ia ʻoku kamata ia Maʻake vahe 11 ki he Maʻake vahe 15. Talanoa ʻo ʻene toetuʻu, ko Maʻake vahe 16 veesi ʻuluaki ki he 8. Talanoa ʻo ʻene hāhā holo, ko Maʻake vahe 16 veesi 9 ki he 14. Kiʻi konga fakaʻosi ia ko ē ʻi mui ʻa Maʻake, kapau te ke faʻa lau e kiʻi konga ko ia, te u pehē ke kau pē mo ia ʻi hoʻo lau. ʻE, neongo ʻoku toe fokotuʻu mai ai, ka ʻoku ou pehē pē ʻoku tau fakakau e konga ko ia, koeʻuhi ko e konga ia ʻo e talanoa ʻa e ngaahi kosipeli. Ko e konga ko ē hono hoko, ko e talanoa hono malangaʻaki ʻo Sīsū ki māmani, Maʻake vahe 16 veesi 15 ki he 18. Toe tānaki mai leva ʻe Maʻake ia pea mo Luke ʻa e talanoa ʻo e hāʻele hake ʻa Sīsū. ʻA ia, ʻoku fitu e talanoa ia ʻa Maʻake, mo e talanoa ʻa Luke, pea tatau mo Sione tau sio ki ai ʻanenai. ʻA ia ko Maʻake vahe 16 ia veesi 19 ki he 20, talanoa ai ki he hāʻele hake ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau haʻu kia Luke, meʻa tatau pē, ngaahi talanoa ʻe ono ko eni, pea fitu ʻaki pē talanoa ʻene hāʻele hake. Talanoa ʻo e papitaiso ko Luke ʻuluaki ki he 3 ia. Talanoa ʻo e veteange mei he tēvolo, ʻa ia foki ko e tefitoʻi ngāue ia ʻa Sīsū ko ē heʻene ngāue fakafaifekau ʻi māmani, kātoa ʻene ngaahi mana, faitoʻo mahaki, kapusi tēvolo, ngaahi talanoa fakatātā. ʻOku lau kātoa pē ʻe Pita ko e ngaahi talanoa ʻo e veteange kitautolu mei he tēvolo. Ko Luke vahe 4 ia ki he Luke vahe 19 veesi 27. Talanoa ʻo ʻene pekia, ʻoku kamata ʻi Luke vahe 19 veesi 28, ko ʻene aʻu atu ia ki Selusalema, ʻo lele ai ki he vahe 23. Talanoa ʻo ʻene toetuʻu, ko Luke 24 veesi ʻuluaki ki he 12. Talanoa ʻo ʻene hāhā holo, ko Luke 24 veesi 13 ki he 43. Talanoa hono malangaʻaki e ngaahi puleʻanga, ko Luke 24 ia veesi 44 ki he 49. Pea fakaʻosi leva ʻa Luke ia ki he talanoa ʻo e hāʻele hake ʻa Sīsū, talamai naʻe lolotonga pē ʻenau tuʻu, ʻo haʻu ʻo ne hanga ʻo tāpuakiʻi kinautolu pea ʻohake ki he langi. ʻA ia ko e veesi 50 ki he 53 ʻo Luke vahe 24. Meʻa tatau pē ʻoku hā he talanoa ʻa Sione, ʻa ia foki ko e taha eni e ngaahi ʻuhinga ko ē ʻoku tau hanga ʻe tautolu ʻo ako fakatahaʻi pē ʻa e faaʻi kosipeli. Naʻa ku talanoa atu ki ai he uike kuo hili, ko e meʻa ko ē ʻa e kau ako mataotao ko eni meʻa ʻoku nau fai, nau vaheʻi ʻenautolu e toluʻi kosipeli ko ē mei he kosipeli ʻa Sione. Ka ʻoku ou pehē, ʻoku ʻikai ke tokoni ia kiate kitautolu, he ko e kosipeli ʻe fā naʻe fatu pē ia ʻo tuʻu fakataha ke tau lau fakataha. Ka ko e ʻuhinga ia ʻoku tau hanga ʻo fokotuʻu ko e ngaahi meʻa eni ko ē ʻoku nau tatau ai. ʻA ia ʻoku nau tatau kotoa pē ʻa e ngaahi kosipeli ʻe fā. Koeʻuhi ko e ngaahi talanoa lalahi eni ʻo kinautolu fakatatau ki he fakamāʻopoʻopo ko ē ʻoku fai ʻe Pita ʻi heʻene malanga naʻe fai he fale ʻo Koliniusi. ʻA ia ko Sione, ko e vahe ʻuluaki ko e talanoa ia ʻo e papitaiso ʻo Sīsū. Talanoa ʻuluaki ia, talanoa hono ua, talanoa ʻo e veteange mei he tēvolo, ko Sione vahe 2 ia, kia Sione vahe 12. Talanoa leva ʻo e pekia ʻa Sīsū, ʻoku kamata ʻi Sione vahe 13, ʻo lele ai kia Sione vahe 19. ʻA ia, mou manatuʻi foki ko Sione ia, ko e vahe 13, ki he vahe 17, ko e talanoa pē ia ʻo e ʻohomohe fakaʻosi ko ē ʻa e ʻEiki. Ko e ʻikai ke ʻi ai hano ʻohomohe fakaʻosi. Kae talanoa ia ko e ngaahi malanga ʻi he vahe 13, 14, 15, 16, 17. Ko e ngaahi malanga naʻe fai ʻe Sīsū ʻi he pō ʻo hono lavakiʻi. ʻOku lekooti mai ʻe Sione mataloto. Talanoa leva fakaʻosi, talanoa ʻene toetuʻu, ko Sione vahe 20 ia, veesi 1 ki he 18. Talanoa ʻo ʻene hāhā holo, ko Sione vahe 20 ia, veesi 19, ʻo lele ai pē ki he vahe 21, veesi 14. Ko e talanoa leva hono malangaʻaki e ngaahi puleʻanga, ʻoku kamata ʻi Sione 21, 15 ki he 19, ʻa ia ko e kiʻi konga ē ʻoku pehē ko ē ʻe Sīsū kia Pita, Pita, ʻoku ke ʻofa ʻiate au, fafanga ʻeku fanga sipi. Pita, ʻoku ke ʻofa kiate au, fafanga ʻeku fanga lami. Pita, ʻoku ke ʻofa kiate au, tauhi ʻeku fanga sipi. ʻA ia, kiate au ko e tauhi ko ē ʻoku fai ko hono fafanga ko ē ʻo e kakai, ko hono malangaʻaki ia ʻo e kosipeli ʻa e ʻEiki ki he fanga sipi kotoa pē ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ou tui, ko e taha ia e ʻuhinga ko ē naʻe hiki tohi ai e ngaahi kosipeli, fai meʻa ʻo tau fafanga. Pea ko Sione leva ia ʻoku ne hanga ia ʻo fakaʻosi atu, ʻikai ke talanoa ia ki he hāʻele hake ʻa Sīsū, ka ʻoku talanoa ia ki he toe foki mai ʻa Sīsū. Sione vahe 21 ia, veesi 20 ki he 25. Mahalo ʻoku mou meaʻi ko e ʻuhinga ko ē ki he lea ko ē ʻa Sīsū kia Pita. Naʻe fononga mai ʻa Pita mo Sione pea pehē ange ʻe Sīsū, holoholanga ʻa Sīsū kia Pita, Pita, ko e kei siʻi ke faʻiteliha pē ki ha potu te ke ʻalu ai, ko hoʻo motuʻa. Ke ʻai atu ho nima pea taki koe ʻe ha taha ki ha potu ʻoku ʻikai te ke ʻi loto koe ki ai. Pea talamai leva ko e talanoa ʻa Sīsū ki he mateʻanga ko ē ʻe mate ai ʻa Pita. Pea sio mai ʻa Pita kia Sione, pea pehē ange ʻa Pita kia Sione, Fēfē tama koe? Pea pehē ange ʻa Sīsū, Tuku pē ʻa e tangata ko ē, fai pē ʻe koe hoʻo fononga, he kapau te u pehē ʻe au ke moʻui ʻa e tokotaha ko ē, kae ʻoua kuo u toe foki mai. ʻA ia, ko Sione pē ʻoku ne lekooti ʻa e folofola ʻa Sīsū, Te u toe foki mai. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku fitu ʻaki e talanoa ʻa Sione. Ko ia, ʻa ia ko e ngaahi talanoa ʻoku ou fakaʻamu pē ke mou maʻu loto, ʻa ia ko e ngaahi talanoa lalahi ia ʻe ono. ʻA ia ko e talanoa ia ʻa Sīsū Kalaisi. Mahino naʻa tau sio atu he ʻetau ʻiuniti kuo ʻosi, ko e ngaahi talanoa lalahi ʻe fitu ʻo e Tohi Tapu. Ka ko e kosipeli, ʻene faaʻi kosipeli, ʻoku ʻi ai e talanoa lalahi ʻe ono. Ka ʻoku ou fakaʻamu te u hanga ʻo fakaikiiki atu ko eni, te u fakakau ki ai e meʻa ko eni ʻoku fakakau mai ʻe Maʻake, mo Luke, mo Sione. ʻA ia ko e talanoa, ko e toe foki mai, ko e hāʻele hake ʻa e ʻEiki mo ʻene toe foki mai. Koeʻuhi kapau te tau lau fakataha ʻa e faaʻi kosipeli, ʻoku mahino leva, ʻoku ʻuhinga ʻene tuʻu ʻia Maʻake, tuʻu ʻia Luke, ʻe hāʻele hake ʻa e ʻEiki, koeʻuhi ke tau hanga ʻo fakamahuʻingaʻi ia ʻi he talanoa ʻa e faaʻi kosipeli. Pea ʻoku ʻuhinga ʻa ʻene tuʻu ʻia Sione, ʻe toe foki mai ʻa e ʻEiki, ke tau fakamahuʻingaʻi, ʻoku kau ia ʻi he talanoa ʻa e faaʻi kosipeli. ʻE hāʻele hake e ʻEiki, ka te ne toe foki mai. Ko e taimi ʻoku tau sio ki he ngaahi talanoa ʻe ono ko eni, fitu ʻaki e talanoa ko ia, ʻoku mahino kiate kitautolu ko e talanoa tefito, ko e pekia mo e toetuʻu ʻa Sīsū. Talanoa tefito ia, ʻa e talanoa ʻene pekia. ʻA ia, naʻa tau sio ki ai, ko e talanoa fika tolu foki. Talanoa papitaiso, talanoa hono veteange kitautolu mei he tēvolo, pekia, toetuʻu, hāhā holo, pea mo hono malangaʻaki ki māmani, pea naʻa ku pehē ʻoku fitu ʻaki eni e talanoa ʻene hāʻele hake mo ʻene toe foki mai. ʻA ia ko ʻene kakato ia mei he ngaahi kosipeli ʻe fā. ʻA ia ʻoku tau hanga eni ʻo fakalahi ki he meʻa ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Pita. ʻOku mahino mei he talanoa ʻa Pita ko ē naʻa tau sio ki ai kuo ʻosi ʻia Ngāue vahe 10 veesi 43. Ko e ʻuhinga hono malangaʻaki ʻo Sīsū ki māmani koeʻuhi, ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai ki ai, te ne maʻu e fakamolemole ʻo ʻene ngaahi angahala, mei he fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai. ʻOku mahino ʻaupito pē ko e toe foki mai ʻa Sīsū, ʻoku ʻi ai e fakamaau ʻa e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai kiate kitautolu. Ka ko e talanoa tefito ʻo e faaʻi kosipeli, ko e talanoa ʻo e pekia mo e toetuʻu. ʻOku anga fēfē ʻetau ʻilo, ko e talanoa tefito ia. Pe ko e talanoa ia ʻoku tumuʻaki ki ai ʻa e ngaahi talanoa ʻe ono ko eni ʻo e kosipeli. Ka ʻi he taimi ʻoku tau lau ʻa Mātiu, Maʻake pea mo Luke, ʻoku fakavavevave, tautefito kia Maʻake. Hangē ʻoku fakavavevave maʻu pē ʻa e fakamatala ko ē ʻa e ngaahi kosipeli, ʻa e talanoa ko ē ʻa e kosipeli. Fakavavevave mai ʻa e talanoa. Pea ko ʻene aʻu mai ko ē ki he uike fakaʻosi ʻo Sīsū, pea lau ʻaho leva. Hāʻele fakatuʻi, pea nau ʻalu ʻo mohe ʻi Pētani, pea nau foki mai pongipongi taha. Pea hili ʻa e efiafi, naʻa nau foki mai pongipongi taha. ʻA ia, ko hono ʻuhinga ʻoku tau maʻu ai ko ē ʻa e fakahinohino ki he uike fakaʻosi ʻo Sīsū, ko e uike fakama- faʻi, ʻa e uike fakaʻosi, ko e hangē ʻoku māmālie ʻa e fakaʻamu ʻa e kau fai kosipeli, ke fakamamafaʻi kiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa naʻe hoko he foʻi uike fakaʻosi ʻo aʻu ki heʻene pekia, pea mo ʻene toetuʻu. Ko Sione leva ia, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻoku hanga ʻe Sione ia, fakavave atu pē talanoa ʻa Sione vahe 1 ki he vahe 12. Manatuʻi vahe 21 Sione. Ko ʻene aʻu pē ki he vahe 13, kamata leva Sione ia ai, ʻa e talanoa pē ia ʻo e ngaahi malanga ʻa Sīsū ʻi he pō hono lavakiʻi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai haʻane ʻohomohe fakaʻosi, ko e fufulu vaʻe pē. Koeʻuhi kuo ʻosi fakamatala ʻe Sione ia fakakaukau ʻohomohe ʻi he vahe 6. He taimi ko ē naʻá ne hanga ai ko ē ʻo fakahinohino ʻa e mā ko ē ʻoku ʻalu hifo mei langi. ʻOsi ko ē ʻene hanga ʻo fafanga ʻaki e kakai ʻoku sino, ko e kai moʻoni. ʻI matemate mai fai fukau katape. Ia ko e toto ko e inu moʻoni. ʻA ia, ne ʻosi fakahinohino ia ʻo naki fakaʻosi ʻa Sīsū. Ia, ko e vahe 13, 14, 13, 14, 15, e ngaahi malanga fakaʻosi ko ē naʻe Sīsū ʻi he pō hono lavakiʻi ke tau ʻinasi. Ka ʻoku mahino ai. Ko e talanoa tumuʻaki ko ē ngaahi talanoa ʻe ono ko eni pe fitu ko eni ʻo e ngaahi kosipeli, ʻe fāʻi kosipeli, ko e talanoa ʻo ʻene pekia. Pea toki tānaki mai pē ki ai mo ʻene toetuʻu. He ʻoku mahino leva ai ʻoku tuhu kotoa pē ʻa e ngaahi talanoa lalahi ʻo Sīsū ki heʻene pekia mo ʻene toetuʻu. Mou meaʻi pē ko e ngaahi kosipeli, ko e fāʻi kosipeli, naʻe toki hiki tohi kinautolu he hili e toetuʻu ʻa Sīsū. He naʻe ʻikai foki ke tui e kau ako ia ko Sīsū ko e Mīsaia. Pea mei ai pē naʻe ʻosi pē hanga ʻe Pita ko ē ʻo fakahā ko Sīsū e Mīsaia. Pea ne toe hanga pē ia ʻo valokiʻi ʻa Sīsū he taimi naʻe kamata ke akonaki ʻaki ʻe Sīsū kuo pau ke pekia. ʻA ia naʻe ʻikai ke tuʻu ʻi he fakakaukau ʻa Pita ia e pekia ʻa e Mīsaia. Ka naʻa nau fononga pē he ʻikai pē ke mahino kia nautolu ia ʻa e toutou tala ʻe Sīsū heʻenau fononga. Pea nau aʻu ki Selusalema ʻe lahi hono fakamamahiʻi pea ʻe pekia, pea ʻe tāmateʻi ia, pekia, pea telio ia, pea toetuʻu ʻi hono ʻaho tolu. Ne toki mahino kotoa kiate kinautolu e ngaahi meʻa kotoa ko eni, he hili e toetuʻu ʻa Sīsū, pea ko hono ʻuhinga ʻoku nau hiki ai ʻa e fāʻi kosipeli, naʻa nau hiki tohi koeʻuhi he naʻe toki mahino kiate kinautolu, tā ko e ʻOtua eni naʻa nau fononga mo ia. Tā ko e ʻEiki eni, ko e Kalaisi eni, ko e ʻEiki eni, ko hono tokoua eni, ko e pēsona hono ua eni ʻo e Tolu Tahaʻi ʻOtua, ko e ʻEiki eni ʻo Tēvita, ko e Mīsaia eni naʻa nau fononga mo ia, pea nau hanga leva ʻo hiki tohi. Kae kehe, ʻoku mahino leva tā ko e ngaahi talanoa lalahi ʻe ono ko eni naʻa tau tokanga ki ai ko e ngaahi talanoa ʻo e kosipeli, ʻoku nau tuhu kotoa pē ki he kolosi. ʻA ia, ko e talanoa ʻuluaki, ʻa e talanoa e papitaiso ʻo Sione. ʻOku tuʻu e talanoa ko ē ʻo tuhuʻi mai kiate kitautolu ʻa e mahuʻinga e kolosi ʻo Sīsū. He ko Hepelū vahe 5, pea ko e veesi 5 mo e 6. ʻOku talamai kiate kitautolu, tā ko e papitaiso ko ē ʻo Sīsū, ko hono fakanofo taulaʻeiki lahi faka-Melekisēteki. Hepelū vahe 5, veesi 5 mo e 6. ʻOku fakamatala kiate kitautolu, ko e leʻo ko ē naʻe ongo mei he langi, ko hoku ʻAlo koe, ko e ʻaho ni kuo u hoko, ko hoku ʻAlo pele koe, ko e ʻaho ni kuo u hoko ko hoʻo Tamai, ʻa ia ko e fakalea ko ia, mei he Saame 2, ʻa e foʻi fakalea ko ē he papitaiso. Talamai ʻe Hepelū kiate kitautolu, ʻoku haʻu fakataha e foʻi fakalea ko ē, mo e foʻi fakalea he Saame 110, ko koe ko e taulaʻeiki lahi ʻo taʻengata, ʻo fakatatau ki he laine fakataulaʻeiki ko ē ʻo Melekisēteki. Ko e ʻalunga faka-Melekisēteki. ʻA ia, ʻoku mahino kiate kitautolu ko e papitaiso ʻo Sīsū, naʻe ʻikai foki ke ʻi ai haʻane angahala. Manatu ko e papitaiso ko ia ʻa Sione, ko e papitaiso ia ke fakatomala mo e fakamolemole angahala. He naʻe ʻikai ke ʻi ai ha angahala ia ʻa Sīsū ke fakatomala. Ko ʻene papitaiso, hono ʻuhinga, ke fakanofo ai ia ko hotau taulaʻeiki lahi. Ke ne fai hotau feilaulau ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua, ko ʻetau feilaulau angahala. ʻA ia, ko e talanoa ʻuluaki ia, e talanoa ko ē ngaahi kosipeli, talanoa e papitaiso ʻo Sīsū, ʻoku sio kotoa pē ia ki he pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ʻoku pau te mou ʻeke mai hangē ko e ʻaloʻi. Pea te mou fakakaukau ki ai ko e ʻuhinga e ʻaloʻi, he ko e founga pē ia ʻe taha ʻe lava ai ʻe he ʻOtua taʻengata mo taʻemate, taʻefaʻamate. Manatu ko e ʻOtua ʻoku taʻefaʻamate. Ka ko e founga pē ʻe taha ʻe lava ai ke pekia ʻa e ʻOtua taʻengata mo taʻefaʻamate, tapu mo ia, ko ʻene hoko ʻo tangata. Ko hono ʻuhinga hono ʻaloʻi. ʻA ia, ko e kātoa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko he talanoa ʻo Sīsū, naʻa nau sio kotoa pē ki he kolosi, ʻo fai mei ai hono fakamahino ʻa e mahuʻinga ʻo e hoko mai ʻa Sīsū, ʻo e ngaahi talanoa. Ko e talanoa hono ua, ʻa e talanoa ʻo e veteange mei he tēvolo. Mahino ʻaupito pē kiate kitautolu hono mahuʻinga. Koeʻuhi, ʻoku talamai kiate kitautolu ʻe Loma vahe 6, pea mo e veesi hono 6. Mai Paula kiate kitautolu ʻe Loma vahe 6 veesi 6. Ko e ʻuhinga e pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi ke kalusefai ai hotau tangata motuʻa. Koeʻuhi ke toʻo ai ʻa e mafai ʻo e sino ko ē ʻoku puleʻi ʻe he angahala, ke ʻoua te tau kei nofo pōpula ki he angahala. ʻE siʻi kau tangata, siʻi kau faifekau, siʻi ngaahi tokoua. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu ʻetau hanga ʻo fakatokangaʻi. Ko e meʻa ʻi he pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo veteange kitautolu mei he kei puleʻi kitautolu ʻe he angahala. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, ʻoku totonu ke tau ongoʻi ʻoku ʻikai ke tau kei fiefia kitautolu he hā ʻa e angahala heʻetau moʻui. ʻOku ʻikai ke tau kei fiefia he angahala. Manatuʻi ko ʻetau meʻa faka-Tonga pē tautolu, maʻu ʻetau fiefia he loi, pe ko e hā e faʻahinga meʻa ʻoku tau fakakata atu mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku ʻalu pē taimi mo hono liliu tautolu ʻe he ʻEiki. Fiefia he meʻa ʻoku taʻemoʻoni, ka fiefia he moʻoni, hangē ko e fakahinohino kiate kitautolu ʻi he Tohi Tapu. ʻA ia, ko e talanoa ia ʻo e veteange mei he tēvolo, talanoa. Talanoa hono tolu leva, talanoa e pekia ʻa Sīsū, mahino ʻaupito pē kiate kitautolu. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai ʻa Kolose vahe 2 veesi 13 ʻi he talamai foki ʻe Pita, naʻa nau tāmateʻi ia ʻaki ʻenau tutuki ia ki he ʻakau. ʻA ia ko e fakalea ia ko ē ʻa Pita ko ia Ngāue vahe 10. Ka ʻoku tau ʻilo ko e ʻuhinga hono tutuki he ʻoku malaʻia ha taha ʻoku tutuki ki he ʻakau, tautau he ʻakau. Talamai leva ʻe Kolose vahe 2 kiate kitautolu, veesi 13 ki he 14. Ko e meʻa ko ē naʻe hoko hono tutuki ia ki he ʻakau, naʻa ne ʻave e fuʻu tohi moʻua ko ē naʻe fakamoʻua kitautolu ʻo tuki faʻo ki he kolosi. Mahino ʻaupito kiate kitautolu, ʻe ʻikai ke tau fakafetaʻi ai koeʻuhi ko hono tuki faʻo e fuʻu tohi moʻua ko ē, tohi moʻua ʻoʻou mo au ʻeta ngaahi angahala, tuki faʻo ia ʻe he ʻEiki ki he kolosi. Talanoa hono fā, talanoa ʻene toetuʻu. ʻOku mahino leva ia kiate kitautolu, fakahinohino kiate kitautolu ʻe Paula ʻi ʻEfesō vahe 1 veesi 19 ki he 20, ko e talanoa eni ʻo e fuʻu māfimafi fakatoetuʻu moʻui ʻo e ʻOtua ʻoku ngāue ʻiate kitautolu ʻoku tui, ke fai hotau liliu moʻui. ʻA ia, ʻEfesō vahe 1 veesi 19 ki he 20, talamai ʻe Paula ko e fuʻu māfimafi ko ē, ko ʻene fakaʻamu ʻene lotu ko ē maʻa e kau Kalisitiane ke nau ʻā hake ʻo ʻilo ʻa e māfimafi ko ē ʻo e ʻOtua ʻoku ngāue ʻiate kitautolu ʻoku tui. Ko e māfimafi ko ia, ko e māfimafi tatau naʻa ne fakatoetuʻu ʻaki ʻa Sīsū mei he pekia. ʻA ia, ko e talanoa e pekia ʻa e toetuʻu ʻa Sīsū, ko e talanoa e fuʻu māfimafi ʻoku ngāue ʻiate koe mo au ʻoku ta tui, ke ne liliu ʻeta moʻui. Ke ne hanga ʻo fakamaʻumaʻuluta ʻeta tui pīkitai, pea ne hanga ʻo fakafiefiaʻi hota loto ʻi heʻeta ʻāsili hoko ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻi he anga māʻoniʻoni ko ē ʻoku fakahinohino kitautolu ki ai ʻi he Tohi Tapu. Ko e talanoa leva hono hoko, e talanoa hono nima, ko e talanoa ʻene hāhā holo. ʻOku fakamahino kiate kitautolu ʻe Luke vahe 24 veesi 32, ko e talanoa ʻo ʻene vete ʻa e ʻuhinga e Tohi Tapu. Mahino pē kiate kitautolu ko e foʻi ʻaho ʻe 40 ko ia, ko e hā ʻene meʻa naʻe fai mo e kau ako, talamai kiate kitautolu ʻe Luke, kamataʻanga e tohi Ngāue, naʻa ne fakamatala kiate kinautolu e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Meʻa ko ē naʻa ne fai ko e hala ki ʻEmeasi mo e tatala e ʻatamai ʻo e kau ako, nofo he ʻaho ʻe 40 mo kinautolu. Ke ne hanga ʻo fakahinohino kinautolu, ke ne hanga ʻo vete kiate kinautolu e ʻuhinga ʻo e Tohi Tapu. ʻA ia, tau toki ʻilo ʻe tautolu e ngaahi meʻa naʻa ne hanga ʻo fakahinohino kinautolu mei ai, ngaahi malanga ko ē naʻa Pita ʻoku tau ʻinasi ai he tohi Ngāue. Ko hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai e foʻi malanga ko ē ʻi he fale ʻo Koliniusi. He tau ʻiloʻi pē ko e fakamāʻopoʻopo ko eni, ko e meʻa ē naʻe ʻoange ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kiate ia, pea mo e kau ʻaposetolo kehe, he taimi ko ē ʻaho ʻe 40 naʻa nau nofo ai mo e ʻEiki, kimuʻa pea ne toki hāʻele hake. ʻA ia ko e talanoa ʻene hāhā holo, ʻa ia ʻoku fakalea ko ē ʻe Luke vahe 24, veesi 32, talamai he ongo tangata ko ē hala ki ʻEmeasi. Hono ʻikai ke vela hota loto, heʻene talanoa Tohi Tapu mo vete kiate kitaua ʻa e folofola ʻi heʻetau fononga. ʻA ia ko e talanoa ʻe fakavela hotau loto, ʻe hanga ʻe he ʻEiki ʻo vete kiate kitautolu ʻa e ʻuhinga e Tohi Tapu. ʻA ia foki, ne talamai kiate kitautolu ko e ʻuhinga e Tohi Tapu, ko e ʻuhinga e Fuakava Motuʻa. Ko e meʻa lalahi pē ʻaki hono huafa, ʻa e fakatomala mo e fakamolemole māmani. ʻA ia, vahe 24, veesi 32, ko e talanoa hono nima. Talanoa hono ono leva, ko e talanoa ia hono malangaʻaki ki māmani ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku pehē ko e talanoa ia ʻo e ʻi ai ha haoʻanga mei he fakamaau ʻo e ʻOtua ʻoku tuʻunuku mai. Ko Tīmote vahe 4, veesi 1 ki he 2, ʻoku pehē ʻe Paula, ko e meʻa ʻi he koeʻuhi ko e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻa ē ʻoku teu ke ne fakamaau ʻa e moʻui mo e kau pekia, pea mo Sīsū Kalaisi ʻoku teu ke fakahoko mai hono puleʻanga, ke ke malangaʻaki ʻa e kosipeli, ke ke malangaʻaki ʻa e Tohi Tapu. ʻA ia, ʻoku mahino kiate kitautolu ko e talanoa ia ko ē hono ono, malangaʻaki ʻo Sīsū ki māmani, ko e pau, ko e talanoa ʻo e ʻi ai ha haoʻanga mei he fakamaau ʻi hono malangaʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Naʻe ʻi ai ko e talanoa ʻene hāʻele hake mo ʻene toe foki mai. ʻA ia, ko e hāʻele hake ʻa Sīsū mo ʻene toe foki mai, mahino ko ʻene hāʻele hake he toʻomataʻu ʻo e Tamai, ko e talanoa ia hono kaungā fakanofo kitautolu mo ia ʻi he toʻomataʻu ʻo e Tamai. Talamai ʻe Kolose vahe 3, veesi 3 mo e 4, ʻoku fufū ai ʻetau moʻui ʻi he toʻomataʻu ʻo e Tamai. ʻA ia ko e ngaahi talanoa ia ʻe fitu ʻo e talanoa e ngaahi faaʻi kosipeli. Talanoa e papitaiso, talanoa hono veteange kitautolu mei he tēvolo, talanoa ʻene pekia, toetuʻu, hāhā holo, mo e malangaʻaki ia ki māmani, pea mo ʻene hāʻele hake, mo ʻene toe foki mai. ʻA ia ko e talanoa ia ʻe fitu ko ē e ngaahi kosipeli. Pea pē te tau feingaʻi pē ke mou manatuʻi, koeʻuhi ko e ngaahi talanoa ʻe fitu, sai, ko e hā leva hono ʻaonga kiate kitautolu e ngaahi talanoa ko eni. Ko hono ʻaonga ʻoku pehē ni. Ko e anga eni ʻe tokoni e ngaahi talanoa ko eni, ngaʻi e ngaahi meʻa kotoa pē ʻi he faaʻi kosipeli. ʻO anga pehē ni. Manatuʻi naʻa tau pehē ʻanenai, ko e talanoa tefito, ko e talanoa tumuʻaki e ngaahi talanoa ʻe fitu ko eni, ko e talanoa e pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tautau tefito ki heʻene pekia. Pea ʻoku tau sio leva ki he konga lahi ʻo e ngaahi talanoa ko ē ʻo e ngaahi kosipeli, faaʻi kosipeli, ko e konga lahi ʻo e ngaahi talanoa ko ē ʻa Sīsū mo ʻene ngāue, ʻoku tuʻu ia ʻi he konga ko ē ʻoku fakalea ʻe Pita, ko hono veteange kitautolu, veteange kitautolu ʻe Sīsū mei he tēvolo. Pea tau kiʻi foki pē ke tau sio ki ai. ʻA ia ko e konga lahi ia e ngaahi kosipeli, hangē ko, sio kia Mātiu. Ko e vahe 4 ia ki he vahe 20 ʻo Mātiu. ʻA ia ko e foʻi vahe ʻe 17, ʻe 18, ko e talanoa ia ʻo e veteange kitautolu ʻe Sīsū mei he tēvolo. Ko e tau sio ko ē kia Maʻake, ko e meʻa tatau pē, vahe 1 veesi 12, ki he vahe 10 veesi 1. ʻA ia meimei ko e vahe ia ʻe hiva ʻo e vahe ʻe 16 ko ē ʻo Maʻake, ko e talanoa hono veteange kitautolu mei he tēvolo. Ko Luke, e vahe 4 ki he vahe 19, meʻa tatau pē ko e foʻi vahe ia ʻe 16. Ko e vahe ʻe 24 ʻo Luke, ʻa ia ko e foʻi vahe ʻe 16, ko e talanoa hono veteange kitautolu mei he tēvolo. Pea ko Sione, ko e vahe ʻe 12. Vahe 2 ki he vahe 12, ko e talanoa ia hono veteange kitautolu ʻe Sīsū mei he tēvolo. ʻA ia mahino ʻaupito, ko e konga lahi ia e ngaahi talanoa ko ē ʻoku hā he ngaahi kosipeli, ko e konga lahi ia e ngaahi talanoa ko ē ʻoku mou malangaʻaki he ngaahi Sāpate, ʻoku tuʻu kinautolu ʻi he ko e konga ʻo e talanoa hono veteange kitautolu ʻe Sīsū mei he pōpula ki he tēvolo. Sai, ʻoku anga pehē ni leva, kapau te tau sio ki ai. Sai, te u toʻo mai e foʻi talanoa ʻe fā ko eni. Ko e ngaahi talanoa ia ʻoku ou hanga ʻo fakatātā kiate kimoutolu ʻa hono fakaʻuhingaʻi ʻo e ngaahi talanoa ʻo e kosipeli ʻi he maama ʻo e ngaahi talanoa ʻe fitu ko eni kuo tau toʻo mai, fakamāʻopoʻopo mei he lea ʻa Pita ko e fale ʻo Koliniusi, pea pehē ki he meʻa ʻoku tau ʻilo mei he faaʻi kosipeli. Ko e ʻuluaki, ʻe anga fēfē ʻetau hanga ʻo fakaʻuhingaʻi e talanoa hono fafanga ʻe Sīsū e toko 5000? ʻOku lahi pē ʻoku ʻasi e talanoa, ko e talanoa ko hono fafanga ʻe Sīsū e toko 5000 ʻoku ʻasi kātoa ia he faaʻi kosipeli. ʻA ia ʻoku hā ia ʻia Mātiu, Maʻake mo Luke pea mo Sione. Mahino ʻaupito pē ʻoku ʻi ai pē kehekehe ʻo e anga ʻenau fakamatalaʻi ʻa e meʻa ʻoku hoko ʻi he talanoa. Ka ko eni, ʻoku anga fēfē leva ʻetau sio, ʻetau hanga ʻo fakaʻuhingaʻi fēfē e talanoa ko eni ʻo e fafanga ʻe Sīsū e toko 5000, ko e konga ia ʻo e ngaahi talanoa ko ē ʻoku tuʻu he talanoa hono veteange ʻe Sīsū kitautolu mei he tēvolo. ʻA ia ko e talanoa hono ua ia ʻo e ngaahi talanoa lalahi ʻe fitu ko eni ʻo e ngaahi kosipeli. Papitaiso, veteange mei he tēvolo, pekia, toetuʻu, hāhā holo, malangaʻi ki māmani, hāʻele hake mo e toe foki mai. ʻA ia ko e fitu, ka ko e talanoa hono ua, talanoa hono veteange kitautolu. Sai, ko e meʻa mahuʻinga taha he taimi kotoa pē ʻoku ke sio ai ki he ngaahi talanoa ko eni, ʻoku mahuʻinga ke ke ʻilo pe ko e konga ko eni ʻoku ke sio ki ai he talanoa ko ē ʻo e Sāpate mei he ngaahi kosipeli, ʻoku tuʻu ia ʻi he talanoa fē ʻo e ngaahi talanoa lalahi ʻe fitu ko eni. ʻA ia, kapau te ke fakakaukau ki ai, meimei ke ʻo pau fakatahaʻi pē e talanoa papitaiso ia ʻo Sīsū mo e talanoa ko ē hono veteange kitautolu mei he tēvolo, meimei ko e konga lahi ia ʻo e ngaahi talanoa kotoa pē te ke sio ki ai, te ke malanga ai, ʻoku vahe mai he ngaahi lēsoni ko ē ʻo e Sāpate ke ke malanga mei ai. ʻA ia ʻoku anga pehē ni leva hoʻo hanga ʻo fakaʻuhingaʻi. Sai, te tau toki lave ki he ngaahi talanoa ko ē ʻo e papitaiso ʻi he uike kahaʻu, ke te he ko fanga ke tau nofo ai he fanga kiʻi meʻa ko eni ʻo hake maʻu pē, ko e uike ʻi he hanga ʻo fakamatalaʻi kiate kimoutolu, ke mou lava ʻo sio, ko e kiʻi konga eni, mahalo pē te ke ako ha kiʻi meʻa foʻou, Ko e ke ke pukepuke ia ke tokoni kiate koe, taimi kotoa pē ʻoku haʻu fakatuʻupakē ai kiate koe ha foʻi lēsoni ke ke fai ha tokoni he kosipeli, te ke ʻeke maʻu pē kiate koe, ʻoku tuʻu eni he talanoa fē? Ko fē ngaahi talanoa ʻe ono ko eni, pe ko fē ʻi he talanoa lalahi ʻe ua ko eni? ʻA ia ʻoku mahino pē ko e talanoa lalahi ʻe ua ʻoku tau lau ki ai, ko e papitaiso pē mo e veteange mei he tēvolo, pea tolu ʻaki pē ʻene pekia, ko e konga ia hono tolu. Meimei ko e talanoa pē ʻe tolu ko ē ngaahi talanoa lalahi ʻaupito pē ia, ʻa ia ʻoku pehē ʻe he ngaahi tumuʻaki talanoa ko ē ʻene pekia. Ka ko e ongo talanoa, te ke ʻeke kiate koe, ko fē ʻi he ngaahi talanoa ʻe fitu ko ē ʻo e ngaahi kosipeli ʻoku tuʻu ai? Pe te ke ʻeke pē kiate koe, ko e ngaahi talanoa lalahi ko ē ʻe tolu. Meimei ko e talanoa lalahi pē ʻe tolu ko eni, ʻa ia ʻoku meimei vahevahe lalahi ki ai e ngaahi kosipeli, ko fē ʻoku tuʻu ai ʻa e kiʻi konga talanoa ko eni? Sai, ko e talanoa ko ē fafanga e toko 5000, naʻa ku toʻo mai pē e konga ko ē ʻa Luke vahe 9, veesi 10 ki he 17. Ka ko eni, ko e foʻi fehuʻi ʻoku ou tui ke ke fai, kapau ko e talanoa ko eni ko e konga eni hono veteange kitautolu ʻe Sīsū mei he tēvolo, ko e hā ʻa e faʻahinga fakapōpula ʻa e tēvolo ʻoku veteange kitautolu mei ai ʻe Sīsū ʻi heʻene fafanga ʻa e toko 5000 ʻaki e foʻi mā ʻe nima mo e ika ʻe ua? Mahalo pē ʻe kehekehe pē ka hangē ʻetau ngaahi fakaʻuhinga, ka ʻoku ou pehē ʻoku fakahā ʻe heʻetau fiekaia ʻoku ʻi ai ʻiate kitautolu ʻa e faʻahinga pōpula ke tau tuli, ke tulituli ke ʻai e meʻa ke tau kai mo e meʻa ke tau inu. ʻUhinga ʻoku tau ngāue paʻanga ai, ʻa ia ko e tō pē, pau pē ke ʻai e meʻa ke tau kai. ʻA ia, ke hanga ʻo fakatokangaʻi, ko e konga ia ʻo ʻetau moʻui ko ē fakasino, ʻoku ʻi ai e faʻahinga fakapōpula ʻiate kitautolu. ʻA ia ko e ʻuhinga e pōpula, tau hohaʻa maʻu pē ʻa ia ko e tō pē ke fakapapauʻi pe maʻu mei fē ha meʻa ke tau kai mo ha meʻa ke tau inu. So, ko e faʻahinga fakapōpula ʻoku ʻasi mei he fiekaia ʻa e fuʻu kakai ʻe toko 5000 ko eni ʻenau nofo ʻia Sīsū. ʻE maʻu mei fē ha meʻa ke nau kai? Ko e fehuʻi naʻe fai ko ē ʻe Sīsū ki he kau ʻaposetolo. Ka ʻoku hanga ia he talanoa ʻe nima mo e ika ʻe ua ʻo fakahinohino kitautolu ʻoku tokonaki ʻe Sīsū ke veteange kitautolu he pōpula ki he tuli holo ha meʻa ke tau kai, mo e meʻa ke tau inu. Manatuʻi ko e palōmesi ʻoku fai ʻe Sīsū. Pehē ʻe Sīsū kiate kitautolu, kapau ʻoku fafanga ʻe heʻeku Tamai ʻi hēvani, fanga manupuna ʻo e ʻatā. ʻA eni ko ē, nau ʻi heni, ʻa kitautolu pē ko e manupuna ʻe fiha naʻe mate ʻi he ʻaho ni. Ka talamai ʻe Sīsū, ʻoku ʻafioʻi ʻe heʻene Tamai, ʻoku ʻikai ke tō ha kiʻi manupuna ʻe taha. Taʻe ʻafioʻi ʻe heʻene Tamai, ke fakahinohino ko ē ʻoku fai. Ko e talanoa ko eni ʻoku fai ʻi he toko 5000. ʻOku ne fakamahino kiate kitautolu, ko e meʻa ʻi he pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku mahino ai kiate kitautolu, ʻoku ʻiate ia ʻa e mafai ke ne tauhi kitautolu. ʻOku ou kau pē au ko ē naʻa ku ʻi he Sione vahe 21, toe foki ʻa Pita mo e toko fitu ʻo e kau ʻaposetolo, naʻa nau fai ʻenau toutai. Mahalo pē naʻa nau fakakaukau, ko e hā ko ē ʻenau moʻui ʻoku ʻikai ke kau ai ʻa Sīsū, kuo pau pē ke toe fakafalala hono tauhi ʻenau moʻui ʻe nautolu ia kinautolu. ʻEnau taukei ko ē he toutai, naʻa nau toe ō ai ʻo toutai. Mou meʻa he talanoa naʻe hoko, naʻe ʻaho hake ʻa e ʻaho teʻeki pē maʻu ha ika ia. Naʻe sio mai nautolu kia Sīsū he matātahi, tunu atu ʻe Sīsū ia kiʻi mataʻi ika. Pea folofola atu ʻa Sīsū, ke ʻaʻau e kupenga lī ki he mataʻu ʻo e vaka, pea nau maʻu ai ʻa e ika. ʻA ia, ko e konga ko ia ʻi he Sione vahe 21, naʻe hanga pē ʻo fakamahino kiate kitautolu, tatau mo eni. Ko e meʻa ko ē ki he ngāue ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku taau mo kitautolu ke fakafalala hotau tauhi ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Te ne tauhi kitautolu. ʻOku ʻikai ke veteange kitautolu mei he faʻahinga fakapōpula ko ē ke tau tuli ki he meʻa ke tau kai mo e meʻa ke tau inu. Tokonaki pē ʻe he ʻEiki ia ko Sīsū Kalaisi ke veteange kitautolu mei he pōpula ke tuli holo ki he meʻa ke tau kai mo e meʻa ke tau inu. Sai, kapau te tau hiki mei ai ki he talanoa ʻo e hāʻele ʻa Sīsū he fukahi tahi. ʻA ia ʻoku toʻo mai kiʻi konga ia ʻa Maʻake, ka ʻoku toe hā pē talanoa ko eni ʻa Sione, toe hā pē ia ʻa Mātiu mo Luke. Talanoa ko ē ʻo e hāʻele ʻa Sīsū he fukahi tahi. Sai, ko e hā e faʻahinga, ʻa ia ʻoku mahino pē kiate kitautolu ko Maʻake vahe 6, veesi 45 ki he 51, ko e konga pē ia, kapau te tau foki ki heʻetau ngaahi talanoa vahevahe naʻa tau vahevahe lalahi ki ai. Maʻake vahe 6, tau ʻilo, ʻio. ʻOku kau ʻa Maʻake vahe 6 he talanoa ʻo e veteange mei he tēvolo, ko e ʻuhi ko e talanoa ʻo e veteange mei he tēvolo, ʻoku kamata ʻi Maʻake vahe 1 veesi 12, ʻalu ki he Maʻake vahe 10 veesi 52. ʻA ia ko e talanoa ko ē ʻo e hāʻele ʻa Sīsū he fukahi tahi. Sai, ʻoku mahino ʻaupito. ʻOku hanga ʻe Sīsū ʻo fakahinohino kitautolu, ko ʻene veteange eni kitautolu mei he haʻi ʻa e tēvolo. Ka ko e hā e haʻi ʻa e tēvolo ʻoku ne hanga ʻo veteange kitautolu mei ai? Kapau te mou fakakaukau ki he tahi, ko e tahi, naʻa ne hanga ʻo fakangata, ko e fakangatangata fakaemāmani ko eni ia. Naʻe ngalingali te ne taʻofi ʻa Sīsū, naʻe ʻi ʻuta foki ʻa Sīsū, mou manatuʻi e meʻa naʻe hoko, kuo ʻosi ko eni ʻene hanga ʻo fafanga e toko 5000, pea ne fekau ʻene kau ako ke nau heka he vaka ʻo ʻalu. Kae nofo ʻi ʻuta ʻo fai ʻene lotu. Vaeuanga mālie, mamata mai mei ʻuta ʻo tō mālie ʻo e tahi. Koeʻuhi he ʻoku tokai e matangi, hanga e matangi ia mei muʻa. ʻA ia, ko e anga ko ē fakakaukau e talanoa, ʻoku ʻi ʻuta ʻa Sīsū, nau ʻi tahi kinautolu, ko e fuʻu vahanoa ʻo e tahi, ʻoku ne hanga tokua ʻo fakangatangata, ʻoku ne taʻofi ʻe he fakangatangata fakaenatula ko ia, ha tokoni ʻe ala pehē ia. Kātaki pē muʻa, ko e palopalema pē eni ʻa e ʻinitaneti, tau mate atu, ē? Sai pē mo e ʻinitaneti ʻa moutolu. ʻA ia, ko e kiʻi konga naʻa tau sio ki ai, ko e hāʻele ko ē ʻa Sīsū ko e fukahi tahi. ʻOku ne hanga fakamahino mai kiate kitautolu. Hanga ʻe Sīsū ʻo veteange kitautolu mei he ngaahi fakangatangata fakaemāmani ko ē. ʻOku ʻikai ke lava ha meʻa ia ke ne taʻofi hotau ʻEiki, ʻene hāʻele mai ke tokoni kitautolu, hotau ngaahi. Koeʻuhi ko ʻene pekia mo, ʻa ia ʻoku tau sio ʻi he ngaahi meʻa ko eni, heʻene pekia mo ʻene toetuʻu. Mahalo mou lava pē ke mou sio ki ai. Koeʻuhi he ʻoku, ko e meʻa ʻi heʻene pekia mo ʻene toetuʻu, hanga leva ʻe he ʻEiki, mou sio ki heʻene toetuʻu, hāʻele mai e ʻEiki ia he ngaahi feituʻu ia ʻoku ʻikai ke nau, lolotonga pē ʻenau nofo ʻanautolu ko ē ʻoku hā atu e ʻEiki. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke kei lavaʻi e ʻEiki ia ʻe he ngaahi fakangatangata fakaemāmani ko eni. Koeʻuhi ʻa ia ko e talanoa ko ē ʻene hāʻele fukahi tahi. Naʻa tau sio ʻanenai, ʻoku tuhu ki he kolosi ngaahi talanoa kotoa pē, ngaahi talanoa lalahi ko eni. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fakamahino kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke toe lava ʻe ha meʻa ke taʻofi ʻa e tokoni ʻa hotau ʻEiki. Ko e talanoa hono tolu, ko e toʻo mai talanoa fakamoʻui mahaki ko ē ʻa Sīsū, lahi ʻaupito pē ʻene ngaahi fakamoʻui mahaki ʻana ia. Pea ko e kiʻi konga eni ʻa Mātiu vahe 8, veesi 14 ki he 17, ʻoku tala mai ai. Hanga ʻe Sīsū ʻo fakamoʻui e mahaki kotoa pē. ʻA ia ko ʻene fakamoʻui ko ē ʻa e uaifi ko ē ʻo Pita. Faʻē ʻa e uaifi ʻo Pita, kātaki. ʻOsi ko ē ʻene fakamoʻui e faʻē uaifi ʻo Pita pea naʻa nau ʻomi e mahaki kotoa pē he efiafi ko ia pea naʻe fakamoʻui ʻe Sīsū e ngaahi mahaki kotoa pē. ʻOku mahino ʻaupito pē kiate kitautolu ko e ngaahi mahaki ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu ʻa e pōpula ʻo e manavahē ki he mate. Ka ko e meʻa ʻi he pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku mahino ʻoku lava ʻe hono ivi fakatoetuʻu ke fakamoʻui kitautolu. Kāinga, ko hono ngaahi kafo, ko hotau faitoʻo ia. Pea neongo te tau mate kitautolu ʻi heni, he ko e palōmesi mai ʻa e ʻOtua te tau moʻui ʻo taʻengata ʻi he moʻui ko eni. Ka ʻoku hanga he ʻOtua teu maʻatautolu ʻa e toetuʻu ʻo e sino pea mo e moʻui taʻengata. ʻI he ʻaho ʻe hāʻele mai e ʻEiki, ʻoku lau ko ē ʻe Paula ki ai ʻi he ʻuluaki Kolinitō vahe 15, ʻe ifi e talupite fakamui, pea te tau toetuʻu, ʻo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ʻai ʻe he meʻa palakū ko eni hotau sino, ʻa e meʻa langilangiʻia ko ē, ko e sino toetuʻu, ko e sino tatau mo e sino ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, mahino ʻaupito pē he faitoʻo mahaki, ngaahi faitoʻo mahaki kotoa pē ʻa e ʻEiki. Ne hanga veteange kitautolu mei he pōpula ki he manavahē ki he mate. Koeʻuhi, pekia pea toetuʻu mei he mate, mahino leva kiate kitautolu, ne ʻosi palōmesi mai kiate kitautolu ko hono ngaahi tā, ko hotau faitoʻo ia. ʻOku ʻikai ko e faitoʻo ʻa e toketā, pe ko e tafa. Moʻoni pē, ʻe lava pē ʻo kiʻi fakatolonga ʻetau ngaahi moʻui heni pea ʻoku ou fokotuʻu atu pē ʻe siʻi kau tangata ngaahi tokoua, kapau ʻoku ke folo ʻa e foʻi ʻakau suka mo e ngaahi foʻi ʻakau pē, tonu ke ke tokanga ke folo. He ʻoku ʻomai ʻe he ʻEiki e ngaahi meʻa ko ia ke fai ʻaki siʻotau tauhi, ʻi heʻetau fononga ko eni ʻoku fai. ʻA ia, ko e talanoa fakaʻosi leva ko e talanoa ko ē ʻo e mana ʻi he mali ko ē ʻi Kena ʻi Kāleli. Sione vahe 2, veesi 1 ki he 11. Mahalo mou meaʻi e meʻa naʻe hoko, ko e meʻa ko ē naʻe hoko naʻe nounou ʻa ʻenau uaine. ʻA ia, ko e talanoa eni ia ʻo e ngaahi masivaʻanga ʻo e moʻui. Ko hai ʻoku taʻe ʻi ai haʻane nounou? Sio, tau pōpula maʻu pē he taimi kotoa pē, tautefito kitautolu Tonga. Ko e meʻa ʻoku tau ngaahi ai e ngaahi meʻatokoni, tau ngaahi, tau ʻai maʻu pē ʻo lahi. Koeʻuhi ʻoku tau faʻa maʻu pē ke mahino ʻoku tau lava tekeʻi atu e pōpula ʻi he nounou ʻa e meʻa kotoa pē. Tau lava tekeʻi atu hotau ngaahi masivaʻanga ʻo e moʻui ko eni. Ka ʻoku tau ʻilo pē tautolu ʻoku lahi pē hotau ngaahi masivaʻanga. Mahalo pē mou manatuʻi pe ʻoku kei fai e taimi ni ngaahi ʻapi ko ē ʻi Tonga, naʻa tau nofo fakakaungāʻapi pē. Lele atu pē ki he kaungāʻapi ko ē, kole mai meʻi māsima, kole mai meʻi suka, pe ko e kole mai meʻi mahoaʻa, pe ko e utu mai ʻetau hina vai inu mei he sima vai ʻa e kaungāʻapi. Naʻa tau nofo fakakaungāʻapi pē, naʻe mahino kiate kitautolu ko e kau masiva kitautolu. Taimi lahi ʻoku tau hiki mai ko ē he ngaahi fonua muli pē eni, pea ngalo kiate kitautolu ia ko hotau tupuʻanga masiva ko ē ʻi Tonga. Ka ko e ngaahi talanoa ko eni ʻo e kosipeli ne fakamanatu mai kiate kitautolu, ʻoku ʻikai pē ke lava ʻe heʻetau ngaahi meʻa ko ē ʻoku fai he māmani ko eni, ko hono ʻuhinga pē pau ke tau ngāue maʻu ai pē, koeʻuhi ʻoku ʻi ai maʻu pē hotau ngaahi masivaʻanga. Ka ko e sio ko e nounou ko ē ʻa e uaine, mo e lava ko ē ʻe he ʻEiki ke ne tokonaki, ke ne hanga fakalahi. ʻE fakakai nau tala mai kiate kitautolu, ko e uaine ko eni naʻe inu ʻe he ʻEiki mo e kau ʻaposetolo. Ka ʻoku ʻikai ke ʻasi ia ʻi he talanoa naʻe inu ʻe he ʻEiki mo ʻene kau ʻaposetolo e uaine ko ē. Naʻa ne liliu pē ʻe ia ʻa e vai ko e uaine. He mahino ʻaupito pē kiate kitautolu he Tohi Tapu, ʻoku ʻikai ko e palopalema he Tohi Tapu ia ko e uaine. Ko e palopalema he Tohi Tapu ia ko e konā ʻi he uaine. ʻOua te mou konā ʻi he uaine, he ʻoku ʻi ai ha fakalusa ʻi ai. ʻOku lava ʻe Paula ia ʻo fakahinohino ʻa Tīmote, ke ʻoua te ne inu ʻataʻatā pē vai ka ʻai mo ne ʻai ha kiʻi meʻi uaine, koeʻuhi ko hono kete. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu, ʻoku ʻilo ʻe he ʻaposetolo ʻoku ʻi ai ʻa e mafai fakafaitoʻo ʻo e uaine. Ko hotau palopalema, koeʻuhi ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo mapuleʻi lelei kitautolu he taimi ʻoku tau ala ai ki he uaine, kitautolu Tonga. Ka ko ia ʻoku ou pehē, mahalo ʻoku sai ange pē ke tau taʻofi kitautolu mei ai, neongo ʻikai ke. Ko e ʻuhinga e talanoa ko eni hono liliu ʻe Sīsū e vai ki he uaine, ne hanga ʻo fakamahino kiate kitautolu ko e meʻa ʻi he pekia mo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku tokonaki ʻe he ʻEiki ia ha fuʻu koloa lelei maʻatautolu ke fakaai ʻaki hotau ngaahi masivaʻanga. Ko e meʻa e talanoa ko ē ʻoku fai ʻe Paula ko ē Filipai vahe 4, ʻoku faʻa ʻai he ʻakapulu ʻa Fisi, kuo mafeia e meʻa kotoa pē ʻiate ia ʻoku ne fakakaukaua au. Ka ko e ʻuhinga ʻa Paula ia, he taimi ko ē kapau ʻe nofo masiva pē ia, lava pē nofo masiva. Kapau ʻe mohu meʻa, lava pē mohu meʻa. ʻOku ne lava ʻe ia ʻo nofo he ngaahi tūkunga faingataʻa kotoa pē, koeʻuhi ko e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo fakamafeia ia. Pea ʻalu ki he veesi 19 ʻo Filipai vahe 4. Pea talamai leva ʻe Paula, pea ko e ʻOtua te ne fakaai hoʻomou ngaahi fiemaʻu kotoa pē, ʻo fakatatau ki he koloa ʻoku ne maʻu ʻi langi ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ʻoku mou sio ki he, ʻoku tokoni e ngaahi talanoa ko eni, mo e tuʻuʻanga e ngaahi talanoa ko ē ngaahi kosipeli, ke tau lava ai ʻo fakaʻuhingaʻi e ngaahi talanoa ko ē ʻoku fai ʻe Sīsū he ngaahi kosipeli. Mahalo pē ko e fehuʻi ʻe taha, pe ʻoku fēfē leva kapau te tau fai ʻaki eni hono fakaʻuhingaʻi ʻo e ngaahi talanoa ko eni hangē ko e ngaahi talanoa fakatātā, ngaahi meʻa pehē. Pe ko e hā ha toe ngaahi talanoa kehe. Ka ʻoku ou tui ʻe lava pē ia ke tau hanga ʻo fakaʻuhingaʻi ʻaki e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku ou ʻamanaki pē ʻoku tokoni ka ko e ngaahi talanoa ʻe fitu ko ē naʻa tau lau ki ai, ko e ngaahi talanoa lalahi he kosipeli, ko e papitaiso ʻo Sīsū, ko e veteange kitautolu mei he tēvolo, ko e pekia ʻa Sīsū, ko e toetuʻu ʻa Sīsū, ko e hāhā holo ʻa Sīsū, ko e pau ke malangaʻaki ia ki he kakai kotoa pē, ko ʻene hāʻele hake mo ʻene toe foki mai. Ka naʻa tau pehē, ko e talanoa lalahi ʻe tolu ʻuluaki, meimei kāpui pē ai ʻa e kotoa e ngaahi kosipeli. ʻA e talanoa ʻene papitaiso, he kapau te ke fakakaukau kia Mātiu, ko Mātiu vahe 1 ia ki he vahe 3. Ko e talanoa ko ē veteange kitautolu, mei heʻetau pōpula ki he tēvolo ʻia Mātiu, Mātiu vahe 4, ʻo lele ai kia Mātiu vahe 20. Ko e talanoa ko ē ʻene pekia, Mātiu vahe 21 ki he vahe 27. ʻA ia ko e foʻi talanoa pē ʻe tolu ko ē, meimei kapu kātoa pē ʻe ia ʻa e kotoa e kosipeli ʻa Mātiu. ʻA ia, ko e meʻa pē te ke fehuʻi kiate koe, taimi kotoa pē ʻoku ke maʻu ha kiʻi kupu e kosipeli ʻoku ke sio ki ai, ko fē ʻi he ngaahi talanoa lalahi e kosipeli ʻoku kau ki ai ʻa e talanoa ko eni? Koeʻuhi he tokoni ia ke hanga ʻo hono fakaʻuhingaʻi ʻo e talanoa ko eni. ʻEiki, mau fakamālō kiate koe, koeʻuhi ko hono fakahinohino kimautolu mei hoʻo kosipeli ki he ngaahi talanoa lalahi, ʻa e talanoa ʻo e moʻui ʻa e ʻAfiona. Tuku muʻa ke ne tokoni kimautolu, koeʻuhi ke hanga hono fakaʻuhingaʻi ʻo e ngaahi kosipeli. Ki he ʻAfiona, ko e anga ia ko e konga lahi homau fatongia fakafaifekau, hono malangaʻaki e ngaahi tohi ko eni, ngaahi talanoa e kosipeli, ʻoku faingofua kiate kimautolu hono malangaʻaki. Naʻa hoko mai e kiʻi founga ko eni, mo e anga ʻemau ʻilo ko eni ki he ngaahi talanoa lalahi e kosipeli, ke ne fakahinohino kimautolu ke hanga hono malangaʻaki totonu, mo hono tofa totonu ʻa e folofola ʻo e moʻoni, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻA ia, mou sio pē ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo pē ia, ē, fakamāʻopoʻopo pē ʻuluaki pē, naʻa tau sio pē kuo ʻosi ki he lea ʻa Pita ko ē he fale ʻo Koliniusi, ka tau toʻo mei ai e talanoa ʻe ono. Ka tau hanga leva ʻi he ʻaho ni, tau hanga leva ʻo ʻomai e faaʻi kosipeli, ʻo tau sio ʻaki e talanoa ʻe ono, ko ia papitaiso, veteange mei he tēvolo, pekia, toetuʻu mo e hāhā holo mo hono malangaʻaki. Ko e sio ki he ngaahi kosipeli ʻi he uike ni, tau maʻu e fitu, kau ai mo ʻene hāʻele hake, mo ʻene toe foki mai. Tau hanga leva ʻo fokotuʻu e talanoa ʻe fitu. Ko e meʻa leva hono ua naʻa tau fai, ko ʻetau ngāueʻaki e ngaahi talanoa ʻe fitu ko ia ke fakaʻuhingaʻi ʻa e fanga kiʻi talanoa iiki ko ē ʻo e ngaahi kosipeli. Ko e ke mou pē ko e hā e talanoa kosipeli he lēsoni ʻo e Sāpate kuo hili. Sione. Sione vahe fiha. 10, ʻuluaki 10. ʻUluaki, ʻa e veesi, talanoa tauhi lelei. Tauhi lelei, ʻio. ʻIo, ʻa ia ʻoku mahino pē ʻoku kau mo ia ʻi he ngaahi talanoa ko ē hono veteange kitautolu ʻe he ʻEiki mei he pōpula ki he tēvolo. He ʻoku mou meaʻi pē ko e tēvolo ʻoku haʻu maʻu pē mo e tauhi kovi. Haʻu maʻu pē tēvolo fakahū mai e loi, mo e kākā, mo e ngaahi meʻa pehē. Haʻu maʻu pē tēvolo ke tāmateʻi mo fakaʻauha. Haʻu maʻu pē ke veuveuki kitautolu, ē? Ka kapau ko Sīsū ko e tauhi lelei ia, mei he hanga ʻo veteange kitautolu mei he pōpula ki he tēvolo, koeʻuhi ke tau ongoʻi. Haʻu ia ʻo fakamāʻopoʻopo kitautolu, haʻu ia ʻo hunuaki mai kiate kitautolu e feʻofoʻofani, haʻu ia ʻo hunuaki mai kiate kitautolu e fefakamolemoleʻaki mo e fekātakiʻaki. ʻA ia, ko ʻeku ʻuhinga ko e kiʻi foʻi ʻēlia ia ʻe taha. Mahalo pē naʻa ke lava ʻo sio ki ai he taimi naʻa ke hanga ʻo fakaʻuhingaʻi ʻa e talanoa e tauhi lelei, tau ʻilo pē ʻa e tauhi lelei tuku ʻene moʻui ke mole. Koeʻuhi ko kitautolu, ka ko hono fakakau mai ko ē ko e tauhi lelei eni, te ne fakahaofi kitautolu, ne veteange kitautolu mei he tēvolo. Ne hanga leva ʻo ʻohake ʻa e tūkunga ko ē ʻoku tau ʻi ai ko ē hono puleʻi kitautolu ʻe he tēvolo. ʻA ē ʻoku mahuʻinga ai ʻa e hoko ʻa Sīsū ko e tauhi lelei, ko e tauhi sipi lelei, ē? Ko e hā e ngaahi fehuʻi, ʻEpenisa, ngaahi fehuʻi? ʻIkai, mālie ia kiate au ē. Ko e, toki mahino, ko e meʻa ko e kiʻi foʻou. Ko ia. Ko e tau ngaahi meʻa ko ē, tau ako ē, tau ʻapiako, ko e ngaahi meʻa pē ʻoku maʻu mei he kuonga ko ē ʻo e Tohi Tapu. ʻA ia ko e meʻa ko ē ke ha tau tohi ʻe tautolu ke refer ki he tau meʻa. Koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ko eni, ko mou meʻa pē ʻoku fai ko hono siviʻi ʻaki pē ʻa e Tohi Tapu, pea ʻoku moʻoni ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku fai no ʻo fakatatau, he meʻa ʻoku tau maʻu mei he Tohi Tapu. ʻOku fakamālō pē ko e hanga pē ʻe he ʻEiki ʻo fakahinohino e ngaahi meʻa ko eni ʻoku ʻi he Tohi Tapu, pea ʻoku ou fiefia ai, ke maʻu ke fai, ʻoku foʻou pē, tatau pē ʻene foʻou kia moutolu, ka mo